Kuh bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, yom kuh kơ bôl boăl nhŏng oh jê̆ ataih. Lăm anăn Kră Yang Yêsu Krist, bơ̆n đei gơh tơƀơ̆p băl hơdai dơ̆ng lăm tơdrong hŏk pơhrăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n đei pơhrăm sĭn bai bơih, lăm jơ phŭt 'nâu, bơ̆n năm lăm bai mă 10. Kră Yang Ƀok Kei-Dei mă 'lơ̆ng rơgoh thoi yơ mă ƀar. Mă sĭn bơ̆n pơhrăm hơdai Kră Yang Ƀok Kei-Dei 'lơ̆ng rơgoh thoi yơ mă mônh. Na lăm mă ƀar nơ̆ng tơ̆ng, tơ trong tơm, sư kư̆m lĕ thoi bơ̆n pơhrăm rim sơ̆ 'nâu, lăm Sơ̆p hla ar Pêtrôs mă mônh chăl 1 trong 15. Sư krao iĕm wă kơ iĕm jing kon Sư, na iĕm athei pơm 'lơ̆ng tơpăt tôm tơdrong thoi Sư. Apinh đŏk pă nhuăt dơ̆ng. Sư krao iĕm wă kơ iĕm jing kon Sư, na iĕm athei pơm 'lơ̆ng tơpăt tôm tơdrong thoi Sư. Ƀok Êsai minh 'nu bơngai pơtruh nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Kơplah Ƀok Kei-Dei tơƀôh ăn kơ sư tơdrong mă 'lơ̆ng rơgoh Ƀok Kei-Dei tơ kơpal plĕnh ti. Tơpă mơ̆n Kră Yang Sư khan kơ Ƀok Êsai, mă kiơ̆ kơ Ƀok Êsai ƀôh. Lăm Sơ̆p hla ar Êsai chăl 6 trong 3. 'Lơ̆ng rơgoh, 'lơ̆ng rơgoh, 'lơ̆ng rơgoh dêh Kră Yang Yêhôwa. Jăp kơ plĕnh ƀĕnh kơ teh, tôm tơdrong 'lơ̆ng rŏ Sư. Wă khan sư ƀôh Ƀok Kei-Dei tơ kơpal plĕnh ti, 'lơ̆ng rơgoh dêh. Tih krưp dêh, krưp tih dêh. Jăp kơ tang dŏ pơtao Kră Yang Ƀok Kei-Dei 'noh đei lu linh jang 'lơ̆ng kơkuh kơ Sư, ư-ang kơ Sư. Sư ƀôh thoi noh lăm jơhngơ̆m sư hli tơpă. Sư lăng Kră Yang Ƀok Kei-Dei 'lơ̆ng rơgoh, tih krưp. Sư minh 'nu bơngai yoch ƀơ̆t hơnăp Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Sư khan inh 'nâu lôch bơih, yua kơ inh ƀôh Kră Yang Ƀok Kei-Dei mă Tơ'ngla 'lơ̆ng rơgoh. Tơpă mơ̆n yua kơ sư lăng sư kơdih akâu, sư pơting hăm Kră Yang Ƀok Kei-Dei 'lơ̆ng rơgoh. Sư ƀôh sư trŏ bơngai lôch răm tơpă. Thoi noh bơih inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n kư̆m thoi noh. Kră Yang Ƀok Kei-Dei Sư 'lơ̆ng rơgoh tôm tơdrong. Nơ̆r Yuăn sư pơma khan Ngài hoàn toàn thánh sạch. Sư 'lơ̆ng rơgoh tôm tơdrong. Păng Sư ưh kơ đei lai yơ pơm yoch. Sư 'lơ̆ng tơpă. Kră Yang Ƀok Kei-Dei ling lang kơ pơm tơdrong 'lơ̆ng. Sư pơm tơdrong 'lơ̆ng trŏ, Sư areh kơ tơdrong yoch. Tơdah lu bơ̆n pơm yoch ƀơ̆t hơnăp Kră Yang Ƀok Kei-Dei, lei pơm liơ lu bơ̆n wă kơ gơh năm ƀơ̆t hơnăp Kră Yang Ƀok Kei-Dei gơh krao apinh Sư? Minh tơdrong đĕch thoi âu, lu bơ̆n kăl kơ lui kơ Kră Yang Yêsu Krist. Mă lui Kră Yang Yêsu Krist, Ƀok Kei-Dei jô̆ bơ̆n lăm hơnăn Kră Yang Yêsu Krist noh. Bơ̆n gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch, păng gơh 'lơ̆ng tơpăt, 'lơ̆ng rơgoh, yua kơ bơ̆n lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu, mă Ƀok dŏng klaih đơ̆ng tơdrong yoch bơ̆n. Na noh, bơ̆n lui kơ Yêsu noh, Yêsu Sư huay iŏk đĭ tôm tơdrong yoch lu bơ̆n đei pơm. Păng ba ăn kơ bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Bơ̆n gơh mơnuh hăm Sư, Tơ'ngla rơgoh, yua kơ lu bơ̆n dah 'lơ̆ng rơgoh bơih, yua kơ Yêsu mă 'mêm mơnat lôch tang bơ̆n tơ 'long pơglang. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Lei lu bơ̆n krao khan jơ phŭt 'nâu thoi yơ? Kuh bơnê kơ Ih Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Ih bơih Tơ'ngla 'lơ̆ng rơgoh 'lơ̆ng tơpăt tơpă. Kon bơnê kơ Ih yua kơ Kră Yang Yêsu mă huay iŏk tơdrong yoch kon, wă kon gơh krao khan apinh Ih. Yua hơnăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei bơih, apinh Kră Yang Ƀok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk đĭ đăng bơ̆n. Wă kơ lăm chăl arih bơ̆n gơh 'lơ̆ng rơgoh ƀơ̆t hơnăp Kră Yang Ƀok Kei-Dei, na bơ̆n gơh ƀôh pơlei 'lơ̆ng Ƀok Kei-Dei ning mônh. Amen.